Bann madanm, bon apremidi. Mon ti a voudre kapab koz Kreol parey Madanm De Commarmond. Me sel keksoz ki mon kapab fer tre byen an Kreol, se pa koze parey in koze. Mon kapab fer en lot zafer, mon pa pou dir kwa ki mon kapab fer tre byen an Kreol. So, maybe mon ava met en pti bout Angle, en pti bout Kreol, mon pa pou zoure, mon pou zis koze. Bann madanm Seselwaz, i annan plis ki 50% nou dan sa pei. Savedir 50% loportinite ki egziste dan sa pei i sipoze pour bann madanm. Be ler mon regarde, mon pa war sa bann loportinite. E mon demann mon lekor akoz i koumsa? Akoz nou pa pe ganny sa bann loportinite? Mon dir kekfwa akoz nou napa sa kouraz pour nou debout, pour nou sezi nou loportinite. Because ladies, women of Seychelles, our destiny is in our hands. Nou desten i dan nou lanmen. E pa zis nou desten ki dan nou lanmen, desten nou fanmir, desten nou bann zanfan, e finalman desten nou pei. Ler mon get mon parkour, lekel ki ti pou dir ki en marmay ki'n grandi dan en orphanage ozordi pou debout la, akoz in deside annan son kouraz e servi son kouraz pour li dir, "This is not the life I want. Mon le en lot kalite lavi. E sa lavi ki mwan mon oule, se mwan ki pou swazir, mwan ki pou fer sa swa." Akoz mon dir sa? Nou bann madanm, ler nou gete, i annan de keksoz dan lanatir, lanatir in donn nou. E toulede sa keksoz, si zot pa'n zanmen remarke, i konmans avek sa mo MEN, men. E sa la, i konmansman nou lavi, nou lavi reprodiktiv, i konmans ek sa parol, it's called menstruation, i konmans ek men li. Nou problenm i konmans la, nou. Yeah? E ler nou get finisyon nou lavi prodiktiv konman en madanm, i annan en lot mo ki konmans ek men ki pe esper nou laba. I apel menopause. I la li. Oh. So, ant sa de, menstruation ek men son menopause, eski dan sa 40 a 50 an nou pou les zonm oubyen men diriz nou lavi? Akoz lanatir in deza donn nou de men. Larestan, nou ki deside. Yeah? So, annou pran kontrol nou lavi. Annou deside ki nou annan pou fer avek nou lavi. Pour en kantite lannen, mon'n viv Kenya. Ler mon'n fini mon A levels, mon ti pa kapab al liniversite, mon pa ti en Kenyan. Ti napa en fon pour asiste mwan ek mon letid. Mon ti vann tou keksoz, mon ti al Angleter ek mon senk zanfan. Premye dan sa senk ti annan 12 an. Senkyenm dan sa senk ti annan 2 an. Pa ti anpes mwan. Mon ti al reste dan en bedsitter avek mon manman ek nou tou. E toulezour mon ti al kot council pour mwan al rod en lakaz. Apre 6 semenn asiz lo ban rod en lakaz, mon ti deside ki enough is enough. Mon bezwen konman en fanm, konman en manman debout e pran responsabilite pour mwan rod en lakaz mon bann zanfan. Mon ti pran de taksi. Mon ti met mon senk piti dan sa taksi. Mon ti al kot the nearest police station. Mon dir, met nou dan kaso, nou napa landrwa pour nou reste. Sa zofisye ansarz pa ti met nou dan kaso. I ti telefonn social services, and guess what? We got a house. Si mon pa ti pran sa linisyativ, si mon pa ti deside konman en madanm, konman en manman sa senk zanfan, mon pa pou al asize lo ban kot council toulezour, manke mon ti pou ankor lo sa ban laba Langleter ziska ozordi. I pa koumsa madanm, bann madanm. Ou bezwen deside. Ou bezwen create your own opportunities. Akoz loportinite dan lanmen bann madanm, personn pa donn nou. Eski zot konnen, menm drwa vote nou pa ti gannyen nou. Bann madanm ti bezwen al lo streets, bann suffragettes. Zot ti bezwen al rod zot drwa vote. E menm ler nou ti marye, nou ti vin propriyete nou msye. Se pour sa rezon ki nou napa drwa annan propriyete lo nou prop non. E se pour sa rezon ki nou bezwen pran non nou mari ler nou marye. You become Mrs So and So. You cease to exist as the person you were before. So, i enportan ki nou sezi nou bann loportinite, ki nou kree nou prop loportinite. Akoz at the end of the day, nou desten i dan nou lanmen. Desten ou fanmir i dan ou lanmen. E finalman, desten nou pei i dan nou lanmen. Premye paz i fini la. Ler sa zanfan ki mon ti al Langleter avek ti annan 2 an, mon ti bezwen asiz dan lakour pour 3 an, esper li konmans lekol avan ler mwan mon ti kapab al liniversite, akoz se sa mon bi. 3 an pli tar, aze 37 an, mon ti ale sa liniversite. Kanmenm dimoun ti dir mwan, ki en vye fanm pe fer dan liniversite? Liniversite pour bann zenn manrmay. Mon dir mon zenn mwan. Zis mon laz ki o. Mon toultan zenn mwan, ziska ozordi mon ankor zenn menm, zis seve in blan, mon ankor zenn menm mwan. E se akoz mon krwar ki mon ankor zenn ki mon ankor pe debout la. Mon annan 66 an mwan. Be lekel ki pou dir ler mon annan 80, mon pa pou ankor la? Non, annou ale manrmay, annou ale! E akoz mon ti al liniversite dan sa bann laz, mon ti remarke ki ler mwan mon pe fer mon bann letid, mon bann zanfan osi ti bann etidyan. Nou ti bezwen ed kanmarad. Ler mon pa'n kapab tipe lo sa computer ki ti fek konmanse la, manrmay ti ed mwan. Ler mon pa ti kapab fer resers, zot ti ed mwan. A sa moman, i annan enn mon fiy ki ti annan 14 an, li ki ti tip pour mwan. Li ki ti ed mwan fer mon bann resers pour fer mon bann assignments. And guess what? An grandisan ek tou sa bann liv ek sa bann resers, ozordi li i en avoka. At that time mon pa ti konnen. But then they say a child learns what he lives. So pour sa enn fiy, in war son manman pe struggle, li osi in deside pran sa metye. And I'm proud of her ozordi. So, Alexia took on the council. Alexia ti al kot lapolis pour rod lakaz pour met son sis piti. Sa zistwar pa'n fini la la. The one that was 2 years old, ler in al lekol li, ler nou fek ariv Langleter, bann manrmay ti napa liniform. Prezan al lekol dan liniform. Sa enn pti tantin, premye zour assembly dan lekol, son class teacher demann li, "You have anything to say? You have a prayer you'd like to make?" She said yes, byen kouraze. I al devan. And in UK, she's black. So en pti fiy nwanr i al devan, ferm son pti lizye, met son de lanmen ansanm. "Please, Jesus, let us get uniforms because we don't have any." And guess what happened? The next day, tro bokou uniform ti vini, akoz tou bann manrmay dan sa laklas ti donn en uniform. Akoz kanmenm i ti ptipti, i ti pran son linisyativ. Se sa. Si ou pa debout, ou pa demande, ou pa struggle, ou pa pou gannyen nanryen. Prezan, pa fini la. Konpran ou? I annan son lot bout. Sa enn ptipti ki ti son 2 an li, ler in al lekol, in al pou al perdi tou dan bis. Mazinen ou, ou Langleter dan sa bann gro bis rouz. Son gran ser in debarke, i krwar ki sa pti ser in swiv li. Pti ser pa'n swiv li ditou. Pti ser in reste lo bis. Lasasen, oli piti? This is London, kidnappings, child molestation. Alexia pe fol. Alexia pa pou dekouraze li. I pou al JC tou. I pou al telefonn Metropolitan Police of London pou fer zot rod son piti. E zot pou al demann mwan dan ki bis ki'n ale. Sa enn ki ti mont lo sa bis pa pou konnen ki bis ki'n swiv li. I pa pe get sa li. 2 erdtan pli tar, lapolis pou vin ek pti tantin devan, sarze ek draze, ek sokola, ek crisps. And what she is going to tell me? "Mom, can I get lost again so the police can bring me home?" So, to the child, she doesn't realize. But you, as the mother or as the woman in her life, you realize the danger she was in. But believe me, from that day, she would always pay attention which bus route she took, where's the destination. Because along the way, all of us can get lost if we do not pay attention to the markers along the way. Today, it's not about me. I have struggled, but I would like to pay homage, omwen salye lezot bann madanm ki'n kapab ariv fer listwar dan nou pei. E sa madanm ki mon pou al mansyonn li la, mon pa konnen how you're going to receive it. Be mon ti a kontan ozordi koz lo nou Sef Ziz. Kanmenm, kekfwa, we might not share her views, be dan nou listwar, i annan son plas. Akoz li premye madanm Sef Ziz dan nou pei. E i pa'n ganny sa plas akoz in aste son degre. In ganny son plas akoz in travay. In travay dir. E from Ocean Gate Law Centre, pour li ariv Sef Ziz, i pa en parkour ki ti fasil. Nou pa konnen, akoz kekfwa nou pa demande. Be mon ti a voudre ozordi envit li, ler nou ouver nou parti bann madanm, vin koze, vin koz ek nou, vin dir nou son bann parkour. Les nou apresye son struggle, akoz mon asire in struggle. So, Madam Twomey, I would like to invite you to join the Association of Women and share your experiences with us and inspire us so we too can achieve our best. Pa zis Madam Twomey, i annan bann senp lezot madanm ki napa bann gran tit. E la mon mazin Nanette, Nanette Julie. Ti travay pour Air Seychelles, in kite lo Air Seychelles. E ler Msye Boullé ti advertise Seychelles Airline, i ti apply. But her application was different. In fer li diferaman. I pa ti anvoy son laplikasyon lo en bout papye li. Son laplikasyon ti lo en sifon. E lo sa sifon, i ti ekri son laplikasyon an pwen mark. Sa laplikasyon, Msye Boullé pa'n zanmen bliye. Akoz i ti en laplikasyon that stood out. E se en laplikasyon ki donn li en sans, si zanmen zot les Seychelles Airlines anvole. E sometimes, se sa bann pti keksoz ki nou fer, ki nou fer ladiferans. Se sa menm sa bann keksoz ki fer ladiferans dan nou lavi. E pandan sa parkour politik 2015, mon'n zwenn bann madanm ek bann lezot bann zonm vreman, vreman enkrwayab. Mon parkour ti incredible, be mon'n zwenn egalman bann madanm ki incredible. Kantmenm mon ankor en novis, i annan bann madanm ki dan politik en bann letan pase, ki'n mir ladan konmdir bann marmay. For example, ozordi mon ti a voudre salye Madanm Regina Esparon. In travay pour nou pei, in travay pour bann madanm. In malad, in leve. I pa'n les son malad dekouraz li. In kontinyen. E ozordi, i ankor pe debout. E mon swete ki i ankor pe debout dan 4 an, ler LDS i pran pa zis Lasanble, LDS i pran State House tou. Pas i annan plizyer, i annan dimoun, me mon pa konn zot tou. Sel dimoun ki mon konnen en pe pli byen, se mon bann kliyan. E par kont, zot napa tro bokou that I can say about them. Be i annan en madanm, a single mother, a single woman. I annan son karyer, i annan son biznes. Be kantmenm tousala, i annan letan pour li put together an organization just like this. And she gives whatever she gives free of charge. Bann madanm Seselwa, nou annan en madanm, i apel Vesna. Li'n travay for. Li i donn tou, i pa kit nanryen. So can we put our hands together for Vesna? Nou annan bann lezot madanm ki toultan la, ki donn zot sipor. I annan Madanm Lydia Jumeau. Li osi donn son sipor. E en ta lezot madanm, i annan Daniella. I annan en kantite. I annan Flory ki pe koz pour bann madanm dan Lasanble. I malere ki dan nou Lasanble, kantmenm nou annan plis ki 50 poursan madanm, i annan zis set madanm dan Lasanble. E nou get lo zot, we look to them to do. Zot ki pe anmenn nou baryer, our banner, i dan zot lanmen. I annan bann lezot madanm avoka, mon war Madanm Annette Georges. Li osi fer sa parkour politik. E i ankor annan en sans pour li, si i anvi, akoz ler pei i sanze, fotespere i ankor annan son gown ek son wig, akoz nou bezwen li. We have got to believe in ourselves, believe in our power to make a difference, because everything begins with a thought. You believe that you can do something. I believe I can fly. And you know what? You will fly. If I believe, I will never believe that I'm a man. No, I will never be a man. But as a woman, I believe I can be just as good as any man. There's a song that was made for us. It's called "Everything I Can Do, You Can Do, I Can Do Better". So, bann madanm, ler nou sorti la, annou mazinen, annou zis get nou lanmen, dir si sa madanm ki pe debout la, ki annan 66 an, ki'n bliye met kouler dan son seve, savedir son latet i ankor blan, yes, in kapab ariv kot in arive, akoz son determinasyon. E kantmenm in ganny sis zanfan, sa sis zanfan pa'n anpes li achieve sa ki i annan pour achieve. So I leave this with you. Believe in yourselves and be bold for change. Because change, if you want it, you have to stand up and you've got to take it. Thank you.